¿Sabías que muchas enfermedades respiratorias y diarreicas agudas se pueden evitar desde casa? Lava muy bien frutas y verduras, cocina completamente los alimentos y asegúrate de consumir agua potable. Ventila tu hogar, evita cambios bruscos de temperatura y mantén buena higiene. Con pequeños hábitos prevenimos enfermedades. Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. ¿Pütüjaa aa'u ne'e eein tü wanülüükat, shunuliikat otta tü e'iijaakat, türa keepüsü piichipa'ajee watüma waa'inmajiraale? Wule jütüma tü kasa nekakat na tepichikanairua, tü neküinkat ja'yumuushaata jütüma otta müsia tü wüin nasakat, wüinjatü wulesü. Waawata jütüma tü nepiapa'akat otta müsia nnojo ka'ipalain na tepichikana süpüla eein tü wanee siruma, süchikijee wanee juya. Tü kasa motsoyuunuukat waa'inrakat, aa'inmajiraashii wayuu suulia ayuulii. Jünüiki jümüin tü EPSIkat Anas Wayuu, jiakana otta wayakana achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Anajünaa'uchi waya natüma na anajüliikana saa'u anaa.